Ani Juang ikin te ti yachikira. Ang acha ikin goktina oke ti jeka nene. Kan Juang buakin ikin na oni. Ang mingel yakin te nung de gina yayan ikin te boke. Juang atolan jektap. Baya kas eke yachitia ngeje eke. Yis eke yukun ba. Eke ikin unin yachi on. Ang asan a ongia. Eke ikin da untin. Wak wakin da ti yuma podan ba. Ikin untin hai. Maka oni Juang bura nene minga yakin te ekin tigdiyo Juang te. A a. Minga yakin te ekin tigdiyo be. Asan ekin potgin Juang nyamate tuke tenang eke. Os minga yakin te jekude ekin dokin te muki. A a. Yachikira. Mena tun os luol ni Juang nyalo muki nene ya. Ek bala chi Juang tangete ti binga birin. Os ek bala choki Juang te ti ikin ongkenda. A mena yakin ikin keptin jitin ta anna kira ani ikin. Menga bala ba. Bau. Kana tap baya ikin te ti jek Juang. Osi kan a chu ti ten. Osi kan a nangka nuke nungke mani yaya ikin te ti jek Juang. Osi kan a kun. Osi kan ikin ankin. Osi kan waka itti tap. Osi lien ikin waka tu bala. Osi kan menuk ikin ya. Yeka nene yakin te ikin keptin jitin iki yachikira ta anna ek ane ikin nene ba. Jektap nene ya. Bala ba jek. Jeka kikin bare. Jeka kikin goke agi. On balgin lien jitin ongkenda ti jegi. On balgin bakulin ngartan ma a ngartu. Kan tap nene bala ikin te wakata ya. Ikin yakin te yotin ne tayan te mena ani ikin. Ikin buantin gen gaba. Lien wala chudi ikin inya wenne. Wala malekin. Wala duangan nyalo poloji. Wala warten bukin gek warten bala nyalo nene ba. Waka nene yakat ikin keptin jitin iki Juang atolan ta anna ek ane ikin nene ba. Gena ikin keptin jitin ikin Juang bala ba. Osi gel bala ne bare dangkum ba. Jokin yainya. Kan bala nyalo poloji wala kan bala iyo terji terji ya. Ekin gel yakin te ikin keptin jitin ikin Juang ta anna ane ek ikin nene ba. Os muki. Waka chonni Juang wak ne ya. Gin gel yakin ikin keptin jitin ikin ane Juang nene ba. Anna Juang ani ikin nene ya. Ngesin ikin tinangke siak ikin yaskira. Dala bala onong kenda pochun. Juang amena kei ikin wako. Mena si chuk wari siakan tiam. Ega wude. Si chuk wari tiam jiti Juang warten wakna ya. Ega yahan de koktu ega de agi. I amena chuk ya wara. Osi i awarten ya. I aJuang ya. Mena ya yumo. Wach ega te. Aware. Ega yode. Ise i padinu, osi te wayan yain wakinda. Eke i kumdi nyin, i wiagi bogi eke. Osi i yora, nene choki wara eke te. Wani eke, aga dangke i, osi kanya ke i wara. I buay gin ga, win jibe, wala buay waka be, i yurti ja yurbe. Wala buay waka yain, waka be, i otti timil. Waka intuk ka penyen. I yate. Kunibe. Maka al, dita demde i tungkiti. Al mi in yaken. Demde i dinga abiran. It enken, meni chualan iti be. Angka, orcha tu wungku budan. Os yuarcha i, jeng dokte maka yain witkente. I siakan, nangi anana si i. Wanga tala neni ya, anana chuku i wara. Ongi ya, ina ya angel baya itiba. Ina i yade, angel baya, on itiba. Yuang mal le, ke deke chuan ite, angka ke i, nengka i oti wakenda. Eken i buat i nyala ti bingke, angka na i tur ti guanan, chitiba. I jer os koge mort inyo. Yara duangen, os koge duangen tich inyo. Duang bok age, maka ane ya, eken yod, os maka bongot ya ya, siakin ya, ya yus eken. Eken borti ya, ya eken tuoka. Os ya balden igi eken, ya chiala, ya eken balki yun jitin. Os ya eken weo bara. Os wenga chod pon. Ya eken wenga sodi tia, walk in the bed. Os eken yod ya ongkenda. Gina je ka nene, tala bala ono ongkenda. Yong baldi eke. Maka ane ya. Ek baldi, baldi ni gina je ongkenda. Kenta apchitin, yeng yun jitin. Yun bali gina ya, tala igi yong kedua tu yong igi te sia gina ing mene yus igi ne. Geng ke bala ing keptin jitin ta anna ek ane ing kemba. Tala yun jitin. Tala jin ing na dua te dek te, yun ing dua te dek te. Angka tala ek ing mak te ta bala ing te ne. Gina ek te ing. Ong kena te ing. Wen ken warta dong yal warta ek bal ken ing ne kial. Na menga yun ngoden ba. Na yun ngoden ba. Bang i warda na te te ni warda un ga ek koch ek te. Gina ek para angka nung na te ne. Yun ngoden dalje. Poche.